E Morwa'r Ojroner Ch'orti' twa' e K'ulb'il Yol Twitz Paxil, tama e ajk'in in uchak'ar winal julio jab' 2021, war uwarajse e morwa'r e Tunuk Tichan, tya' k'ani kojron taka inkojt winik xe' uk'ab'a' Manuel Díaz. Tya' ja'x k'ani uyajk'o'n inb'ijk ojroner, kochwa kanoyob' ani uk'ub'syob' ani e arak'ob' taka e katu' rum. K'ani kojron tama e arak'ob' xe' k'ub'esb'ir, xe' uk'ub'syob' ani kanoyob' oni'x. Tamarixto era k'ani ko'b'i takar, twa' uk'ajti inb'ijk takaron, kochwa ani kanoyob' uk'ub'syob' e arak'ob', tya' uchyob' inte' tojma'r, o tya' k'ani apatno'b'. Pues che'na upresentar e inte' ak'ach, xe' kawa're ke' e ajtzo', y e chumpi', y che'na upresentar kawa're no'n e pata, kawa're no'n. Entonces tamarixto, pues, uyajk'o'b' ani e katu' rum y e katata', y tya' uk'ajtyo'b' ja'xob' e pujk'isyaj e yaja' e ak'ach, entonces tamarixto ja'xob' e kanoy ani atojmo'b' ani en grande, o sea que años con años, pues, atojmo'b' ani, pero koner era como que warix ak'a'pa, mamajchi'x ayan xe' tin una'to'b' twa' uyajk'o'b' yaku uk'umparir e katu', y tamarixto, pues, como que koner war uche faltar ya que e gracia kab'a no'n. Yi tama e k'ub'seyaj xe' uchyob' ani e kanoyob', e ak'ach xe' uk'ampesyob', arak'ob' xe' uyajk'o'b' ani, uyakto'b' ani twa' e katata', kochwa ani uyajk'o'b', inwojrerti' o intajch, o kob'a uyajk'o'b' ani e katu' rum? Pues, o sea que cuando, o sea que yara, yaja', digamos, e we'r, ukatata' tichan. Entonces uk'ajpesyob' e mero uyajorir xe' uche, digamos, como ja'xob' atojmo'b' ani como criador y formador de un solo Padre, de un solo verdadero Hijo y Espíritu Santo, che'na unombrar no'n, kawa're no'n e katata'. Entonces ja'x, entonces, uyajk'o'b' ja'xob', no'n ma'chi kawira, pero supuestamente e katata' quizás watar uche recibir, porque vaya, entonces atzoko 4 días, ak'oto'b' e pak'ab', ja'xto uchyob' invitar, inb'ijk inb'ijk xe' tin ak'oto'b' uch'o'b' e sa'. Entonces uturb'o'b' como 15 ch'e'w caldo, que ahora, inb'ijk ak'ach, inb'ijk cada ch'e'w. Y inte' nixirti, inte' nixi nojta' ch'e'w kocha era, che'na uyajk'o'b' ani e katu' rum. Mero a las 5 de la mañana che'na. Ananu apano e winik, entonces uk'ajtyo'b' utajk'uno'b' ani e ak'ach, e chumpi', e pato, y e wakax, y e yarob' e jinaj, yarob' e ch'um, tuno'r lo que ayan, ke' cher umener e kata.